Ri'at, tzijoj pe chwe, ¿sa' ri nimak'axk'ol yab'il rech wa komon tikawex? Utz ri'. Nab'e tan keta'maxik sa' la ri nimak'axk'ol. Ri nimak'axk'ol che k'u ri' wa', la jun yab'il na oyo'em taj kaq'axik jay kuya pa k'axk'olil ri qak'aslemal. ¿Sa' uchak ri' xkoj ri q'atb'al tzij re nimak'axk'ol yab'il chwa komon tikawex? Je, che uk'iyal tinamit jay lik'il uwach chupa ri Paxil xwinaqir jun yab'il kaq'axik ri ub'i' aq'tew ojob' COVID-19, kuya pa k'axk'olil ri k'aslemal re ronoje tikawex, rumal la' xkitz'apij ronoje ri kachapab'exik, xesax ri ub'inib'al ri ch'ich', ri molob'al ib' kuk'iyal tikawex, ri chajinelab' re tinamit, e rike keb'ilow re ri chi'anoq ri kanajem kanoq. Ri kanajem kanoq kub'i'ij, na utz taj ka'an elem b'i chwa ja pa ri retal kojom, e ma chupa wa etal jikib'am, atem uwach ri katel b'i chwa awocho, ronoje wa' rech cha' na kaq'ax ta ri yab'il chawe. Rech cha' kasach uwach ri aq'tew ojob' COVID-19, chatkanaj pa awocho. Wa utzij upixab' wa tayb'al ch'ich' jay ri K'ulb'il Yol Twitz Paxil.